Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Malikiti ki luga e tau puipuiaga ke he malē vakalele, mo e tau pukeata CCTV ne kua tuku hake, pihia foki mo e tau koloa foou ke lata mo e hū atu ai ke he malē vakalele. Kua amanaki e motu ke fakamatapatu ai e taonaga tufuga fakamotu ke fā aki, mo e onoonoaga ke fai hikiaga fakatote. Mole e 30 e tau pisinisi he motu ne kua fakatū higoa ma e tau palepale ke he Niue Business Awards. Kua malikiti ki luga e tau puipuiaga ke he malē vakalele, ha kua tuku hake e falu tau pukeata CCTV, mo e amanaki ai foki ke fakaaoga ai e tau ID, mo e hafagiaga he tau gutuhala. Ko e matagahua nei ne kua kamata ai he faahi tapu kua mole, mo e kua fakatupe ai he tau faahi leveki atu ai ke he tau malē vakalele New Zealand, ko e Aviation Security New Zealand. Ne talahau ai he takitaki leoleo, kua lahi e mitaki he tau fakaholoaga nei, ke fakamukamuka ai foki ha lautolu a tau gahua ke he malē vakalele. Mitaki ti kua mukamuka a mautolu ai ke kitia a lautolu kaeke kua nākai fai tonuhia ki loto he malē vakalele, po ke ko e heigoa ha lautolu a tau gahuaaga kua fakafekau a lautolu ki ai. Ai ko e manako ha mautolu, ka e ko e manako he kau gahua ko e ICAO. Ti ko lautolu ka ha ne fa tuku mai e tau poakiaga, ko e heigoa e tau poakiaga ia kua lata ke muitua a mautolu ki ai. Ti kaeke ke nākai muitua a mautolu ke he tau poakiaga ia, loga e tau mena ka tutupu mai ai. Taha, ko e ai hoko mai vakalele ki Niue, ua, ai muitua a mautolu ke he tau fakaholoaga gahua ke lata mo e puipuiaga ke lata mo e tau malē vakalele. Ti ko e taha a fakaholoaga ia ne kua fakatokatoka, ke moua e mautolu ka ha e fakaholoaga ia, ko e swipe IDs, ke lata mo e tau malē vakalele. Nākai ni ko e swipe IDs, ka e pihia foki ni ke he tau pukeata ha ha i ai ki loto he malē vakalele nei. Ti ko e mena ia ne kua tāpiki a mautolu ki ai, ti ko e mena ia ne manako lahi a mautolu ke tuku e fakaholoaga nei ke lata mo e malē vakalele. Ko e taha a vala nei he tau fakalaulahiaga he malē vakalele ne kua kitia e tau hikihikiaga ke he tau palana, ke o tatai foki mo e tau fakatokaaga he kautaha he lalolagi, ko e International Civil Aviation Organization. Ko e tau fuafuaaga ke he tau tupe ne kua fakamole ke lata mo e matagahua nei, fakatai ai ko e 70,000 tālā. Ko e tau koloa nei holo foki ke he tau malolō hila, ka e kua fita foki ni he fai palana, kaeke kua tauhele e tau malolō hila. Na taha e generator ha ke lata mo e malē vakalele kaeke kua mate e hila. Ti tuga nei, ai muitua au ka ha ke he tau fakaholoaga ne tutupu ai ke he magaaho kua mole, ka kua tua a mautolu ka ha ke he fakaholoaga ia, kaeke ke moui e generator, moui e fakatumau ka ha e moui e koloa nei ha mautolu ka fakaaoga. Kaeke ke mate leva e hila, po ke ai moui e generator, fai puha hila ne kua tuku ai e mautolu ke moui ai ke 5 ke 6 e tulā. Ti kaeke ni ka ha kua mole e tau tulā ia, kua mate e fekau. Ka e ai amanaki a mautolu ke pihia, amanaki a mautolu ke holo mitaki e fekau. Mailoga e tau tagata, ko e ha i ai e tau puipuiaga. Hanei kua fakagahua e mautolu e tau puipuiaga ia ke lata mo e malē vakalele nei ha tautolu. Ai ko e taute e mautolu ha ko e fulukovi po ke lali a mautolu ke taofi e tau tagata, mua atu ke he tau tagata gahua ke he malē vakalele. Ka kua pihia e tau poakiaga kua muitua fakalahi a mautolu ki ai. Ko e mena ni foki ke mailoga e tau tagata, ko e mena ke lagomatai aki ha tautolu a tau gahua ke lata mo e malē vakalele. Ti ko e mena ia ne ole atu ke he tau tagata, ke fakahautoka mai mo e maeke ke moua e tau fakakatoatoaga ke lata mo e tau fakaholoaga. Ha kua fita ni e fakagahua e mautolu. Ka e tuga nei ia, kua mukamuka lahi a mautolu ai, ha kua moua e mautolu e fakaholoaga nei, ke mukamuka foki ha mautolu a tau gahua. Ko e faahi tapu nei to fai fakaakoaga mo lautolu e tau leoleo ke fakagahua ai e tau fakaholoaga foou nei, to fai tagata tumau he talahau ai he takitaki leoleo, ka nofo atu mo e kitekite atu ke he tau pukeata nei ke he tau aho vakalele. Amanaki ke kamata fakagahua e tau fakaholoaga foou nei ke he aho Faiumu ka hoko mai e vakalele. Kua mau manako a Niue ke liu fakamatapatu ai e taonaga he tau tufuga fakamotu ha Niue ke he motu, mo e kua fakakatoatoa e tau fakatokaaga he komiti. Ko e taonaga nei fakahoko lagataha he 2 e tau, ne kamata ai ke he tau 2009, ha ko e manako ke fakamalolō e tau matutakiaga he tau Niue ke he tau fiaga he tau tufuga mo e tau aga fakamotu ha lautolu ne nonofo hifo ke he motu, pihia foki mo lautolu ke he tau motu kehe. Ko e fuafua ke 6 e faahi tapu ne toe to hoko e fekau nei, mo e kua fakatutala ai mo e taha he tau hukui mai he faahi fenoga evaeva, hagaao ia ke he tau fakatokaaga he magaaho nei, ne kua talia e komiti ki ai. Kua fono ki ai e matakau komiti, ti kua pulega foki ke fakahoko e falu a tau feua fakafiafia tino, tau feua sipote, mo e putoia ai ke he tau aoga tuai ne o atu ai falu ha tautolu a tau mamatua, tuga e tau aoga ia ko Kofekofe, Liolau, Matalave, ko e tau aoga ia ne fa ai mahani ki ai a tautolu e mogonei atuhau nei, ka ko lautolu ne o atu ai ki ai, ha tautolu tau mamatua, ha tautolu tau mamatua tupuna, ne o atu ki ai, kua ole atu ke he tau maaga ne toka e tau aoga na, ke fakapotopoto mai e tau tagata ne o atu ai, po ko lautolu ne, e tau ohi tagata ne tutupu mai he tau aoga na, ke kau fakalataha ke taute ai e taha matakau sipote, ke fakafita ai ke he tau fakafiafia tino ne taute e lautolu he vahā ia. Mo e taute e tau sipote ne taute e lautolu tuga e heke sikeka, toho taume, tolo afi, lalaga kato, hē niu, mo e falu atu foki a tau fakafiafia tino ne fā fakafita ai a lautolu ki ai he vahā ia. Kua fā mahani foki ke fakahoko taha fakaholoaga ati tupe ma e tau fakaholoaga taonaga nei, mo e fai hikiaga fakatote he tau nei. Masquerade ball, ti kua pehē mai ke taute ai e tau pale mata, tau mask ia, mai he tau koloa motu, mai tau koloa ne tutupu mai i Niue, po ke tau mena ne moua mai he motu nei. To fakahoko ai e tau fiafiaaga ia ke he pō Faiumu, ka oti ai e tau sipote he aho Faiumu, he aho 11 ia. Pihia ke he tau mena ne kua amaamanaki ki ai, ha ia foki e tau lologo tapu tuai, he fakaleo tuai, ka fakafita atu ki ai he aho Tapu. Mo e kehekehe e tau fakaholoaga tuga e tau fakaholoaga fakaako tagata ke taute e tau lalaga kato, ko e tau talatalai mo e tau mena kehekehe. Ha ia foki ai e tau fakaholoaga tuga ne fā mahani, tuga e fashion show, fakatātā e tau tāpulu ne kua tuitui ai ke he motu, mo e talaga ai ke he tau koloa motu. Loga atu foki e tau fakaholoaga ne kua fā mahani ki ai, ka ko e manako he matakau fakatokatoka gahua, ke tokologa e tau tagata ke kau fakalataha ke he tau feua ne kua fakatokatoka ai. Nākai la mahino mitaki ke he magaaho nei ko e fiha mooli e tau numela tagata ne kua amanaki ke fenoga mai pauaki ke lata mo e taonaga nei, ka e kitia ki ai ke he tau tau kua mole, tokologa ne fā mahani ke ati tupe pauaki ke hoko mai ke he motu. Nākai la putoia i a mautolu ko hai a lautolu ka o mai, ka kua fai kitekiteaga a mautolu ki ai, ti kua fai a lautolu ne kua matutaki mai ke he komiti gahua, ko hai a lautolu ka o mai, onoono atu foki ki a lautolu e tau ohi tagata ne tutupu mai e tau tagata Niue, ne nonofo atu ke he maaga motu na ko Torres Strait, maeke a lautolu ke o mai ai ke he motu, ke fakakī ai, ko e heigoa, ko fē kia e tupu mai aga he ha lautolu a tupuna, ne hau ai ke he motu nei ko Niue. Lalahi a lautolu ko e tau fānau ne tutupu mai e tau tagata ia, ti nonofo atu ke he tau motu na. Ne talahau mai foki e Lagiola, pete ni kua fai hikiaga ke he tau magahala okioki aoga, to fakatumau ni ke fakahoko e taonaga nei, mai he aho 10 ke he aho 17 ia Apelila. Molea e 30 e tau pisinisi ne kua fakatū higoa ke lata ai mo e pō ke tufatufa e tau palepale he tau faahi pisinisi ne kua fakatokatoka ai he matakau Niue Chamber of Commerce. Ko e tau fakaholoaga nei ne kamata he tau 2009 ke fakamailoga ke he tau malolō he tau faahi he tau pisinisi. Ko e fitu e veveheaga kehekehe ne kua hafagi ke fakatū higoa, mo e pehē mai e hukui he Niue Chamber of Commerce ko Felicity Bollen, to igatia mo e moua he tau pisinisi ka kautū 1000 tālā, mo e fai pepa fakamailoga foki. Ke lalafi atu ki ai, ko ia po ke pisinisi ka moua ai e Supreme Award, ne kua mua atu e mitaki, ko e palepale fakatupe ai he Air New Zealand, ke tokoua e tagata ke moua e tau pasese vakalele ke o atu ki Niu Silani, pihia foki mo e fakatokaaga he Scenic Matavai, ke nonofo atu ai ke he taha ha lautolu a tau hotela i Okalana. Taha foki e palepale foou ne kua amanaki ke tuku atu ke lata mo e taha pisinisi po ke tagata ne kua lahi e tau lagomatai ke he tau faahi ke fakatupu e tau pisinisi he motu, he molea e 15 e tau tau, ko e Lifetime Services to Business Award. Kua fai fakakiteaga falu he tau pisinisi he motu foki ne kua pehē kua liu tua ha lautolu a tau manatu ke tuku e tau higoa, ha kua loloa e tau pepa fakapuke mo e tau puhala fakatū higoa, kua nākai o tatai mo e tau manako. Ka e talahau ai e Felicity Bollen, to fai onoonoaga a lautolu ke he tau talahauaga ia, ke hiki he tau magaaho i mua, mo e fakaohooho atu foki ke he tau tagata, kaeke kua manako lagomatai e tau pisinisi, ke o atu mo e matutaki atu ke he Niue Chamber of Commerce. Pehē nā e tau vala tala ne kua moua mai ke fakapuloa atu ai ke he afiafi nei, to liliu ke fai vala tala tutupu foki ke he afiafi Tuloto. Kia nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.